1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Раз, 1, 2. Раз, 1, 2. Assalamu aleykum, toyxanamızdıń qádirli miymanları. Assalamu aleykum, uzaq-jaqınnan kelip atqan qádirli qonaqlar. Paytaxtımızdıń orayına jaylasqan payızlı restorannıń biri Dúnya restoranında siz ázizlerdi diydar nesip kórisip turǵanımızdan úlken quwanıshtamız. Álbette, xalqımızda bir ájayıp gáp bar, mine, jıyǵan-tergenimiz toyǵa buyırsın, ushırassaq toyda ushırasayıq deydi. Siz ázizler menen usınday ájayıp saxna ústinde diydar nesip kórisip otırmız. Álbette, marhum aǵamız Sársenbay aǵamızdıń shańaraǵındaǵı baslap atqan shadıyana toyları múbárek bolsın. Usı jerde anaxanımız Roza apamızdıń shańaraǵında baslap atqan toyları múbárek bolsın. Ulları Dáwranbekti úylendirip, kelin túsirip, mine, quwanıp, el-xalıqtıń altın duwasın, pátiyasın alayın dep, siz benen bizdi usınday toyxanamızdıń tórine jıydırıp, keńnen dasturxan jayıp atır, aǵayinler. Álbette, kelin kelse ayaǵı menen, shopan kelse tayaǵı menen deydi. Usı shańaraqqa iyilip túsip atqan kelinimiz usı shańaraqqa tastay batıp, suwday sińsin deymiz, aǵayinler. Al, endi mına aldılarıńızǵa as qoydıq, eki qollarıńızdı bos qoydıq, toy taǵamlarınan alıp iship-jep otıramız. Bársheńizge zor keypiyat, jaǵımlı ishtey tileymiz. Toyımız eki basqıshtan ibarat boladı. Házir musılman toy, bet asharı boladı. Bet ashardıń izinen jaslar toyı menen izi jalǵasadı, aǵayinler. Endi mına qarap otqansha qant jep otırayıq degendey, bet asharımız baslanaman degenshe kelip atqan miymanlarǵa jáne de toy iyelerine toylar oń bolsın, búgingi toy bárimizge juǵıslı bolsın dep bir ayamay qol shappalaq urıp qoysańız boladı. Toylar toyǵa ulassın. Endi toyımız baslanaman degenshe ájayıp saz-sáwbetler menen búgingi toy keshemizdi baslandıramız. Marhamat, jáne bir márte toylar toyǵa ulassın. Áwelen bir assalamu aleykum, bárshe-bárshe toyxanamızǵa kelip atqan miymanlar, toyxanamızda jáne de usı saz-sáwbetlerimizdi dawam ettiremiz. Bolmasa, jaslar baxıtlı bolsın deymiz, marhamat. Bársheden ózińdi sulıw dep tanıp, ashıq bolǵanlıǵım ózińe anıq. Júrsem de alıstaw, ishqımdaw janıp, oyla meni xaslaw, umıtpa, gózzal. Júrsem de alıstaw, ishqımdaw janıp, oyla meni xaslaw, umıtpa, gózzal. Saǵan arnap qansha qosıqlar jazdım, ishqı zadabınaw ne degen awzım. Jup tawlı ekenbiz, bir názik qazım. Meniń diydawımdı umıtpa, gózzal. Jup tawlı ekenbiz, bir názik sazdıń. Meniń diydawımdı umıtpa, gózzal. Shashıp, hámde alıp shıǵıp, shıńlar bawsırıp, meniń diydawrımdı umıtpa, gózal. Hámde alıp shıǵıp, shıńlar bawsırıp, meniń diydawrımdı umıtpa, gózal. Saǵan arnap qashaw. Raxmet. Al endi, húrmetli miymanlar, húrmetli uzaq-jaqınnan kelip atqan qádirli qonaqlar. Endi búgin húrmet-izzetke bólenip atqan anaxanımız Roza apa. Ha, Roza apa, 1 minutqa kelip ketiń, apajan. Toylar oń bolsın. Mına Roza apamdı tanıydılar, bir qol shappalaq urılsın. Apa, mına jaqqa keliń. Ay, salamat bolsa, toylar oń bolsın. Mına hár bir ata-ana ul ósirsek, qız ósirsek, uldı uyaǵa, qızdı qıyaǵa qondırsaq dep niyet qıladı. Sol ul-qızlardan aqlıq, shawlıq súysek deydi. Búgin, mine, marhum aǵamız, jayları jánnette bolsın, Sársenbay aǵamızdıń shańaraǵında usı jerde húrmet-izzetke bólenip atqan, úlken quwanıshqa bólenip atqan Roza anaxanımızdıń shańaraǵındaǵı baslap atqan shadıyana toyları múbárek bolsın. Ulları Dáwranbekti úylendirip, Náwbáhárdey kelin túsirip, minekey, el-xalıqtıń altın duwasın, pátiyasın alayın dep, minekey, ata-analıq parızın orınlap atqan eken. Baslap atqan toylar toyǵa ulassın, qosılıp atqan jaslarımız baxıtlı bolsın. Al, Roza apa, baslandıra bereyin be bet ashardı? Ha, boladı. Atıńız shıqqan waqıtta bir aylanıp kelseńiz boladı, házirshe ruxsat sizge. Al, onday bolsa, húrmetli miymanlar, jáne bir márte toylar toyǵa ulassın. Jaslarımız baxıtlı bolsın. Ruxsat bolsa, bet asharımızdı baslandıramız. Álbette, bet ashardıń izinen jaslar toyı menen izi jalǵasadı, aǵayinler. Endi bet ashardı da zamanǵa say qılıp, ıqshamlastırıp, júdá bir kóp soza bermey, qısqasha-qısqasha násiyatlardı aytıp, odan soń mına kelindi el-xalıqqa, el-xalıq, aǵayin-tuwısqanlardı kelinge tapsırıp ótemiz. Raxmet, muzıkantlar. Muzıka, raxmet. Al endi, húrmetli aǵayinler, mına bet ashar degen bárshe qońsılas xalıqta bar. Ózimizdiń qońsılas bolǵan qazaq xalqında kelinniń betin dombıra menen ashadı eken. Ózbek xalqında dáp penen ashadı eken. Biz mına dombıramız hám dábimiz hám úyde qalıp qoyǵanı ushın qaraqalpaqshalap qara gáp penen ashamız, aǵayinler. Al, esitpey qaldım dep júrmeńler, jáne bir márte toylar toyǵa ulassın. Endi mına kelinniń qaptalındaǵı járdemshi kelinler, meniń násiyatımnıń eń keyingi qatarı «háy» dep sozılǵan waqıtta juptan iyilip turasızlar. Jup degen eki degen, maqul ma? Al, onday bolsa, baslandırayın. Ha, toy ústine toylar bolsın, toy ústine toylar bolsın, jaqsı niyet, oylar bolsın. Xalqımızdıń kewli tolsın, qutlı bolsın toylarıńız. Kelinshek ata-enesi, toy bergen úydiń iyesi, taqırdan júrgen kemesi, qutlı bolsın toylarıńız. Elimizdiń aǵaları, qarındas hám apaları, jetkinshegi, inileri, qutlı bolsın toylarıńız. Eki jastıń joldasları, qatar qurbı-qurdasları, birge júrgen sırlasları, qutlı bolsın toylarıńız. Eki jasqa baxıt bergey, ata-ene ráhát kórgey, hámmeni quwanıshlı toy-toyǵa jetkergey dep, qutlı bolsın toylarıńız, jáne bolsın toylarıńız dep, bir qol shapalaq urıp qoysańız boladı, aǵayinler. Hey, atamız ayttırıp qız alıptı, kelinshektiń betin ashıw burınǵı zamannan qalıptı. Al, bul bet ashar degen káramat, ayta bersem atma-at, toy degen bul ádiwli, quwanıshlı saltanat. Hámmege sóz tappadım, aytsam kewilge jaqqanın. Ámiwdey tolqıp aǵayın, kewlińizdi tabayın, birińizdi maqtasam, birińizdi jaǵayın. Al, awır-jeńil sóz ketse, keshirimli bolǵaylı, he, toyǵa kelgen aǵayin. He, baslayın, men baslayın, yash úlkenniń toyında bir kewildi xoshlayın. El shetine el kelse, ol da biydiń dáwleti, el shetine el ketse, ol da biydiń miyneti. Túsinbegen adamlar bul qanday el demes pe? Kelinshektiń kelgeni bul baxıt kelgen emes pe? Qırıq betshilik joq bolǵay, jegenimiz maylı sók bolǵay. Quda qálese, Sársenbay aǵa menen Roza apamnıń aqlıqları shójelerdey kóp bolǵay, shójelerdey kóp bolǵay deymiz, á. Há, eneń shashıw shashıwda, Roza apam shashıw shashıwda, dáryaday kewli tasıwda. Kelin keldi degen soń, baxıt keldi degen soń, kelip turman, kelinshek, betińizdi ashıwǵa. Aw, xalayıq, xalayıq, ıntıǵısıp qarayıq. Kelinshek kelip qalıptı awılımızǵa ılayıq. Ǵawırlaspay, shuwlaspay, sózlerge qulaq salayıq. Bolǵay mına kelinshek awılıńızǵa ılayıq. Shashıwıńızdan shashıńlar, baxtı kúndey ashılsın. Ishi kúygen dushpanlar ayaǵına bas ursın. Jaman jeri bolmaǵay, iyilip túsken esigin ilayım qapa qılmaǵay. Dáwlet bolǵay úyińiz, sáwbet bolǵay úyińiz. Kelinshek kelse awılǵa, tarqaydı kewil kúyimiz. Xızmette bolar kún-túni el baslaǵan biyimiz. Toyǵa kelgen qonaqqa toldı búgin úyińiz. Tegin emes biraq bul, hámme sizdi sınap tur. Qalay eken kelin dep bir-birine sorap tur. Boysınıp xalıqtıń saltına, iybe saqlap tartına, quwanıshlı toyıńa jıynalıp kelgen pútkil Qaraqalpaqstan Respublikasınıń xalqına jup sálem áyleń, kelinler, jup sálem áyleń, kelinler. Ońayın deseń, zamannıń sharqın bilgil, kelinshek, óseyin deseń, adamnıń parqın bilgil, kelinshek. Aytqan ata-eneńdi, aytqan ata-eneńdi aqıl dep bil, kelinshek. Aqıl sózdi kewlińe maqul dep bil, kelinshek, maqul dep biliń, kelinshek. Jaqtılardıń jaqtısı, he, jaqtılardıń jaqtısı, keń dúnyanıń jaqtısı, tábiyattıń kúni menen ayınday bul kelinshek. Úyrek-ǵazı dáryaday sayınday bul kelinshek. Almatınıń qıtshalı mayınday bul kelinshek. Samarqandtıń 95 shayınday bul kelinshek. Ǵárip kibi Shaxsánem yarınday bul kelinshek. Ómirlik qosaǵıńnıń janınday bul kelinshek, janınday bul kelinshek. Bárekella, eneń saǵan baqırsa, Roza apam sizge baqırsa, tártipke seni shaqırsa, kóz alartpa eneńe, qaltırat tiyme deneńe. Baqırma maǵan, mástan dep, qatınǵa baqırar zamanıń ótip ketken qashshan dep, házir современный zaman dep, erkimdi beriń maǵan dep, qatınman men balań, qul emespen saǵan dep, tursań ege tepsinip, tursań ege tepsinip, onda kúler jurtshılıq. Haw, mınaw qanday adam dep, mınaw qanday adam dep. Bárekella, tatımsız bolıp júrmesin tabaǵıńız, kelinshek, jabıńqı bolıp júrmesin qabaǵıńız, kelinshek. Sırıńdı alıp júrmesin qonaǵıńız, kelinshek. Kúyewiń bir tiyse, qaytıp tiyme, kelinshek. Tayaqtan ashshı sóz benen awzıńa kelgen sózlerdi aytıp júrme, kelinshek. Tullanıp úydiń uyımın, sháynek-kese buyımın tandırı shıqqırdıń múlki dep tartıp urma, kelinshek. Sáskede turıp ornıńnan kerilip júrme, kelinshek. Shuǵıldıń násaq sózine berilip júrme, kelinshek. Aradaǵı sózlerdi dárriw ana tórkinińe jetkerip júrme, kelinshek, jetkerip júrmeń, kelinshek. Bárekella, he, máni ber, qaraǵım, usıǵan, máni ber, qaraǵım, usıǵan, awlaq bol sen de usıdan, ayrılıp qalıp sál jerde súyip qosılǵan jubıńnan, súyip qosılǵan jubıńnan. Al, búgin minekey kósemi hám de shesheni, qazısı hám de mollası, júyrigi menen jorǵası, qosıqshı menen sazende, baqsısı menen jırawı, palwanı hám de batırı, barlıq iske tatırı usı toyda xızmette, aǵayinler. Endi mına kelinniń betin ashıw wazıypası bizge tapsırılǵan eken, endi ruxsatlarıńız benen násiyatlarǵa juwmaq jasaymız. Endigi náwbet sálemnamalardı baslandıramız, aǵayinler. Endi, aǵayinler, mına ırımın islep, mına kelinge azǵana násiyattı ayttım, aǵayinler. Endi kóp násiyat bere bersem, saqalım jer sıypap turǵan joq. Kóp násiyat bere bersem, kelinlerge jaqpay qalarmız. Qudayǵa shúkir, minekey, aldılarıńızda ata-eneler bar, jas úlken aǵalar bar, apalar bar. Qalǵan násiyatlardı qollarıńız bosaǵan waqıtlarında kuxnyaǵa bılay-bılay ótip, qalǵan násiyattı usı jerde qáyineneńizden ala beresizler. Bola ma? Al, endigi náwbet sálemge, endigi náwbet sálemge, shayırlar alsın qálemdi. Jup sálem ber, kelinshek, qaraqalpaq degen usınday úlken álemge. Al, jáne bir márte xosh kelipsizler, xosh kelipsizler, qádirli qonaqlar menen sabırlı qonaqlar, ardaqlı qonaqlar menen salmaqlı qonaqlar, jas qonaqlar menen bas qonaqlar, usı toyǵa aq tilegi, atı menen kelgen qonaqlar, ústine kiyip jıltıratıp barı menen kelgen qonaqlar, óz jubayı, yarı menen kelgen qonaqlar, ya bolmasa kakentten urısıp parı menen kelgen qonaqlar, ózine isenip shaması menen kelgen qonaqlar, ózine isenbey maması menen kelgen qonaqlar, izine shubırtıp balası menen kelgen qonaqlar, qalıp qoydıq dep asıǵıp kelgen qonaqlar, usı toyǵa bir zatların joyıp shashılıp kelgen qonaqlar, jaqtırmay tırısıp kelgen qonaqlar, usı toyǵa da bir-biri menen urısıp kelgen qonaqlar. Bárshe toyxanamızdıń qádirli miymanları, xosh kelipsizler, bir qol shapalaq bolsın, aǵayinler. Ha! Al endi, qádirli miymanlar, mine, násiyatlardı ayttıq. Endi házir sálemnamalardı baslanbastan aldın mına xalqımızda bir ájayıp gáp bar. Óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar deydi. Sol aytqanday, aramızdan ertelep ketken marhum úlken atalarımızdı, marhum analarımızdı búgingi quwanıshlı toyda bir yadqa alıp, tájim ettirip jibereyik, aǵayinler. Endi sálemnamanı usı jerde marhum úlken ata-babalarımız Jádiger ulı Esmurza degen, minekey, úlken, jas úlkennen baslawdı maqul kórdik, aǵayinler. Marhamat. Eń áwelgi sóz bası, eń áwelgi sóz bası, xojalıqtıń jolbası. Qansha jıllar ótse de, yaddan ketpes tulǵası. Atańızdıń da atası, sayalı gújim shaqası. Sizlerdey jas áwladlar sol úlken gújimniń shaqası. Ruwxları shad bolsın, atları búgingi toyda yad bolsın. Marhum úlken atańız bolǵan Jádiger ulı Esmurza atlı atańızdıń árwaǵına jup tájim áyleń, kelinler, jup tájim áyleń, kelinler. Babalar sózi óshpes dep, atalar sózi óshpes dep, ullarına qaldırǵan azdı-kóbi jıyǵanın. Ol kisiler joq arada, musılmanshalap aytqanda, bergey deymiz iymanın. O, kelinshek, bul aytqanım házil sóz emes. Ruwxları shad bolsın, atları búgingi toyda yad bolsın. Marhuma apamız Qurban qızı Jıǵagúl atlı, minekey, apamızdıń ruwxlarına óz aldına jup tájim áyleń, kelinler. Qurban qızı Jıǵagúl apalarımız, mine, Esmurza atalarımızdı yadqa alıp atırmız, toylarıńızda qaytsın. Álbette, óli sıylaǵan bay bolar. Óli sıylaǵan bay bolar, tiri sıylaǵan biy bolar deydi. Jáne de aramızdan ertelep ketken Esmurza ulı Aytbay atlı aǵamızdıń ruwxlarına, Esmurza qızı Aqsıngúl atlı, minekey, marhum hám de marhumalardıń ruwxlarına, jayları jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, óz aldına jup tájim áyleń, kelinler. Esmurza ulı Aytbay, Esmurza qızı Aqsıngúl degen, minekey, marhum hám de marhumalardıń ruwxları shad bolsın. Ázizler, alǵı sóz sonnan baslanar, alǵı sóz sonnan baslanar, birden kózge taslanar. Toylarıńızda qaytsın. Olardı yadqa túsirsek, erksiz kózge jas alar. Ruwxları shad bolsın, atları búgingi toyda yad bolsın. Jayları jánnette, topıraqları torqa bolsın dep, Amaniyaz ulı Ámet atlı marhum aǵamızdıń ruwxlarına, Esmurza qızı Ulmeken atlı apamızdıń ruwxına, jáne de Erjan ulı Seyitnazar atlı, minekey, marhum aǵalarımız, apalardıń ruwxlarına óz aldına jup tájim áyleń, kelinler, jup tájim áyleń, kelinler. Ázizler, mına bir keń dúnyada, mına bir keń dúnyada ómir eki berilmes. Qarap tursaq, aǵayinler, búgingi quwanıshlı toyımızda usı shańaraqtıń bayteregi, súyenishi, tirewi bolǵan kelinimizdiń qaynatası, yaǵnıy Esmurza ulı Sársenbay atlı atańız búgingi quwanıshlı toyda kórinbes. Eger ol aǵańız bolǵanda, kórer edi-aw toyıńdı, quwanar edi biyshara kórip seniń boyıńdı. Allanıń bul pármanı, belinde bar edi-aw dármanı. Jańa jettik degende orınlanbay kete qoydı-aw ishindegi ármanı. Ruwxları shad bolsın, atları búgingi toyda yad bolsın. Esmurza ulı Sársenbay atlı atańızdıń ruwxlarına, jayları jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, óz aldına jup tájim áyleń, kelinler. Búgin, minekey, basların bir kóterip taslap atqan shıǵar, ruwxları shad bolsın. Ruwxıń shad bolsın, kóter basıńdı. Qapa bolıp shıqpa sarı tasıńdı. Húrmetleymiz mudam siziń atıńdı. Bul dúnyada áwladıń bar, marhumlar. Máńgi óshpestey atıń qalıp tur. Perzentleriń seni oylap nalıp tur. Úylengen ullarıńız búgin sizdi yadqa alıp tur. Bul dúnyada áwladıń bar, marhumlar. Marhum Ámet qızı Gáwhar atlı apamızdıń ruwxına, Dáwen ulı Shannazar aǵamızdıń ruwxlarına, Otarbay qızı Aydangúl ájapamızdıń ruwxlarına, Shannazar qızı Zákiyra atlı ájapalarımızdıń ruwxlarına óz aldına jup tájim áyleń, kelinler. Ruwxı tiri, ruwxı tiri, ózi joq, ertelep ketken aradan. Qudayǵa shúkir, izleri kóp jan-jaǵıńa qarasań. Allamurat ulı Dáwletmurat atlı aǵamızdıń ruwxlarına, aramızdan jas ketken Tólegen qızı Sándigúl atlı, minekey, marhum hám de marhumalardıń ruwxlarına óz aldına jup tájim áyleń, kelinler, ruwxları shad bolsın. Atları búgingi toyda Allamurat ulı Dáwletmurat, minekey, marhum hám de Tólegen qızı Sándigúl atlı, minekey, ájapalarımızdı, marhum hám de marhumalardı yadqa alıp atırmız. Toylarıńızda qaytsın, jayları jánnette bolsın, ruwxları shad bolsın, mine, basların bir kóterip taslap atqan shıǵar, aǵayinler. Al endi, qádirli miymanlar, endi mına marhum aǵalarımızdı, apalarımızdı búgingi quwanıshlı toyda yadqa alıp tájim ettirdik, aǵayinler. Endi azǵana bolsa da kewlińizdi jibitip alǵan bolsam, úzir sorayman. Al endi sálemnamalardı baslandıramız, aǵayinler. Raxmet, ájapalar, toylarıńızda qaytsın. Shańaraǵıńızda hámiyshe jaqsı kún, toy bolsın. Jıyǵan-tergenińiz toyǵa buyırsın. Ushırassaq toyda ushırasayıq, aǵayinler. Al endi sálemnamanı úlken atalar menen úlken apalardan baslandıramız. Usı jerde, oybay, ájapa, raxmet, toylarıńızda qaytsın. Jaqsılıq, jáne de Bazarbay degen, minekey, jas úlkenlerimiz bar, aman bolsınlar. Ey, jaqsı istiń basında, jaqsı istiń basında turatuǵın da aǵalar. Sál qáte nárse islesek, baqıratuǵın da aǵalar. Usınday toyımızdıń kórki, jarası bolıp turatuǵın jas úlken atalar, Jaqsılıq atlı jas úlkenimiz bar, hám de Bazarbay atlı, minekey, usı toyxanamızdıń jas úlkenlerine óz aldına jup sálem beriń, kelinshek. Háy, salamat bolsınlar. Al, sózleri nıq, salmaqlı, sózleri nıq, salmaqlı, tarxanalı barmaqlı. Usı toyxanamızdıń jas úlken aqsaqallarımız, ardaqlı bolǵan jas úlken aǵamız Súnnetulla atlı, minekey, aǵamız bar. Jáne de, minekey, jaslarǵa berip ırıqtı, búgingi toyxanamızǵa Raya atlı apamız da búgin toylap kelipti. Bárekella, jańa túsken kelinshek bularǵa da от души sálem beripti dep, Súnnetulla degen jas úlken aǵamız bar, óz aldına Raya atlı apamızǵa jup sálem beriń, kelinshek. Toylarıńızda qaytsın, ánekey. Jaqsılıq aǵa, Bazarbay aǵa, minekey, Súnnetulla aǵamız, Raya atlı apalarımız aman bolsınlar. Bazarbay aǵanıń atınan ba? Áy, молодец, toylarıńızda qaytsın, birińiz mıń bolsın. Al endi kelinimizdiń qáyinenesi Roza apam bar ma? Al, tórt qırlap oshaq oydırǵan Roza apa, haw, bermanlaw keliń, bermanlaw. Mına kamera mına jaqta túsirip atırıptı. Sawǵalarıńızdı kameraǵa kórsetip jawıń. Erteń kim ne ákep atır, ne jawıp atır, kameradan kórip otıradı. O jaqqa bara bermeń, bermanlaw jaqınlań, dep aytıp atır mına jaqta. Durıs emes pe, apa? Al, tórt qırlap oshaq oydırǵan, maldıń semizin soydırǵan, alısına xat jollap, jaqınına Mercedes jollap, alıs-alıs jerge SMS jollap, Moynaq, Tórtkúl, Shomanay, Taxtakópir hám Shımbay, Shadı menen Bozkelden, Oraq balǵa, Qoskelden, dáryanıń arǵı sheti menen dáryanıń bergi sheti, bárshe elattan aǵayin-tuwǵanların usınday toyxanamızǵa jıydırǵan. Bárekella, mınaw turǵan eneńiz, eneńiz emes, anańız, ózińniń tuwǵan anańday qatarda onı sanańız. Húrmetli qáyinenesi dep sóylesem deme, aqıl berse tıńlay ber, bilemen bárin men deme. Ul ósse de ayım dep, joldas ayım, kúnim dep, kelin aldım búgin dep quwanıp júrdi kúlimlep. Aqlıq kórip ózińnen súyip júrgey gúlim dep, bahalı tawarǵa oranǵan, tań gúlindey dolanǵan. Aytıp raxmet alǵısın, qos júregi balqısın, qáyineneńiz bolǵan Roza atlı eneńizdiń húrmetine jeti márte sálem beriń. Hey, bunnan beter shalqısın. Háy, bárekella, salamat bolsınlar. Ánekey, toylarıń oń bolsın. Boladı, boladı, astaǵfirullah, boladı, ya. Ele 699 adamnıń atı bar mına jaqta. Al, endi mına qáyinenesin ayttıq. Endi jaslarımızdıń murındıq atası menen murındıq apası bar. Al, qıdırıp awıl-aymaqtı, aralap awıl-aymaqtı murındıq ata saylaptı. Usı jaslarǵa murındıq ata bolǵannan soń murındıq atası bolǵan Mádiyar atlı aǵamızdıń júzleri gúldey jaynaptı. Qutlı bolsın sizdiń ul hám qızıńız, barlıq násiyatlarıńızdı tez-tez kelip aytıp turıńız dep, minekey, jaslarımızdıń murındıq atası, Mádiyar atlı murındıq atasına hám de jaslarımızdıń murındıq apası, kewlinde joq hesh qapası, apa bolıp mudamı, mıń bolǵay onıń shaqası dep, Rawiya atlı murındıq eneńe de óz aldına jup sálem beriń, kelinshek. Mádiyar aǵa menen Rawiya apam bar ma usı jerde? Áy, salamat, bankette óz aldına toy bolıp atpa dedim, ya. Murındıq atalar, ya, murındıq apalar. Ayta ber, qayta-qayta. Ay, o aǵa, toylarıńızda qaytsın. Mádiyar aǵa ma? Ay, salamat tileymiz, aǵa, toylar. Oy, bir úyden bir adam bolatın edi ǵoy. Al, endi mına, bárekella, qaynaǵalardı aytayın. Al, endi anaw turǵan qaynaǵa, hey, anaw turǵan qaynaǵa, sizlerge jaqsılıq oylaǵan. Usı toylar jaqsı ótsin dep bir hápteden beri tınbaǵan. Qaynaǵası Bayram degen aǵam bar ma? Qaynaǵası Bayram atlı qaynaǵańa, anaw turǵan abısın, abısın menen tez kúnde ájik-gújik tabısıń, tatıw bolıń, dos bolıń. Bir-birińizdi kórgende Orbit jvachkaday jabısıń degen jerleri hám bar. Ziyada atlı abısıńa da, óz aldına abısınlarǵa jup sálem ber, kelinshek. Negizi meni tıńlap atpa birew? Bárekella, Bayram qaynaǵası menen Ziyada atlı abısın, astaǵfirullah, bala, ya. Al, endi mına qarasa, qaynapalardı oqıyman. Adamzat bul ómirde perzent penen shaqalar, óz aldına otaw tigip ketken barlıq apalar. Hár qaysısı búgingi toyǵa ózleriniń sawǵaların qushaqlap kelgen qaynapalarıń Nargiza, Nasima, Arzayım atlı, minekey, qaynapalarıńa jup sálem ber, kelinshek, deydi. Mine, Nargiza, Nasima, Arzayım, bular, minekey, tuwısqan ajapalar eken. Bárekella, adamzat bul ómirde perzent penen shaqalar, óz aldına otaw tigip ketken barlıq apalar. Hár qaysısı búgingi toyǵa sawǵaların qushaqlap kelgen Nargiza, Nasima, Arzayım bar ma? Ajapalar, áne, áne. Óz aldına ajapalarǵa jup sálem beriń, kelinshek. Al, jezdeleriń jaqsısı atańızday boladı. Atı shıqqan apalarıń aldında как smirnaǵa turadı. Jezdeleri Maqset, Sheralı, Bekniyaz degen, minekey, jezdelerge jup sálem beriń, kelinshek, deydi. Áne, salamat bolsa, toylarıńız bolsın. Maqset, Sheralı, Bekniyaz. Minekey, bular jezdeler eken. Maqsettiń atınan al. A, Maqsettiń atınan ba? Maqset, baǵanaǵı júregin jaqsı et dep jiber. Toylar oń bolsın. Al, endigi náwbet jáne de ajapalarıń kópshilik. Ajapalarıń kópshilik, bulardıń atın ayttırıw ushın bizge kerek epshillik, deydi. Gúldey jaynap apalarıń keler bári tım-tıstan. Sol apalarıń kelgende qabaǵıńnan qar jawıp, bolmasın úyde zımıstan, deydi. Muhabbat degen apalarıńa, Roza atlı apalarıńa, Feruza, jáne de Almash, Aynur degen, minekey, qaynapalarıńa, apalarǵa jup sálem ber, kelinshek. Muhabbat, Roza, Feruza, Almash, Aynur qaynapalar ma? Bizler oǵay. Ay, salamat, toylarıńızǵa qaytsın, hár birińiz mıń bolsın. Al, endi usı jerde usı apalarımnıń mına jezdelerim bar eken. Bárekella, hálek etip kólikti, hey, hálek etip kólikti, bir qatar jezdelerim búgin toylap kelipti. Qarjaw degen jezdeńizge, Murat, Yusup degen jezdelerge jup sálem ber dep qoyǵan eken, minekey. Qarjaw, Murat, Yusup. Hey, молодец. Al, endi dayılarǵa óttik. Mına er jigittiń úsh jurtı boladı eken. Ata jurtı, dayı jurtı hám de qayın jurtı deydi. Dayı tárepten kep atqan aq kókirek baladay, aq kókirek baladay, peyilleri keń dey daladay. Juwırıp keldi piyada úyindegi kóliklerine qaramay. Dayılardan Jaqsılıq, Marat deydi. Abat, Sultan, Bahadır, Baǵda atlı, Gúlistan atlı, minekey, dayılar bar. Óz aldına dayılarǵa jup sálem beriń, kelinshek. Minekey, Jaqsılıq, Marat, Abat, Sultan, Bahadır, Baǵda hám de Gúlistan degen bular dayı tárepten. Bárekella, dayı apalar bar, aq kókirek baladay. Oybay, ashpansızdan hálek qıldım-aw. Qıldı deseń-aw, ya. Toylar oń bolsın. Ta usı jerde turasız ba dedim, apam, общий bolıp. Abaylań, abaylań, abaylań. Al, endi mına aq kókirek baladay, peyilleri keń dey daladay. Juwırıp keldi piyada úyindegi kóliklerine qaramay. Dayı apa, jezdelerdiń bári usınıń ishinde. Dáryabay, Jańıl, Azat, Gúlnaz, Quwat, Gúljahan atlı bular jáne de dayılar bar eken. Dayılarǵa jup sálem beriń, kelinshek, áne. Salamat bolsınlar. Al, endi qáynilerdi aytaman. Qáynileriń júr, mine, ajam kelinshek aldı dep, júrekleri sháwkildep. Quda qálese, úyleniwdiń gezegi bar ǵoy, ya. Tap ózlerimizge qaldı dep júrgen, minekey, qáynileri bar. Qáynileriń Qahramanǵa, Saytke, ay, salamat, Asat deydi. Dayılar ma? Raxmet, aǵa, toylarıńızda qaytsın, birińiz mıń bolsın. Qahraman qáynilerge Sayt, Asat, Raxman, Aqılbek, Muxammed deydi. Jáne de Marat, Salamat degen, minekey, bárekella, qáynilerge jup sálem ber, kelinshek. Al, endi sóylemeyin biymáni. Sóylemeyin biymáni, qız bala úydiń miymanı. Sóylese sózi dım tatlı, sırlasıń bolar qımbatlı. Usı jerde sup-sulıw biykeshleriń de bar Gúlparshınday sımbatlı. Biykeshleriń bar, Nesiybeli, Indira, Tumaris, Aydana, Durdana, Ilmira atlı biykeshlerge jup sálem ber, kelinshek. Bular, minekey, biykeshler. Al, bóleler deydi. Eki ayaqta bóle tatıw, eki ayaqta bóle tatıw, tórt ayaqta bota tatıw. Sol aytqanday, bóleler tatıw boladı eken. Bóleleri bolǵan Ruslan, Polat, Eleonora, Fayzulla, Jámiyla, Dilbar, Rano, Aziz degen, minekey, bólelerge jup sálem ber dep qoyǵan eken, áne, bóleler, ay, malades. Dayısınıń toyına gileń jiyenler kelipti. Jańa túsken kelinshek bularǵa da от души sálem beripti. Jiyenleri bar. Qorqıp kettik ǵoy. Bóleleri ma? Malades. Kúlme, sizlerdi ayta qoyıwım kerek eken. Ruslan, Polat pa? Eleonora, Fayzulla, Jámiyla, Dilbar, Rano, Aziz. Malades. Jaqınıraq jerde otırǵan ekensiz ǵoy, ya? Aziz ba? Ay, malades. Al, endi jiyenleri bar, Kamal. Jiyenleri bolǵan Kamalǵa, Jamal, Ińkar, Gúlbahar, Baxtiyar, Ánjim, Dániyar, Gúli, Qahraman degen jiyenleri bar eken, al. Jiyenlerge de bir xabarlap jiberip, óz aldına jiyenlerge jup sálem bergey. Ay, Kamal, Jamal, Ińkar, Gúlbahar, Baxtiyar, Ánjim, Dániyar, Gúli, Qahraman. Assalawma áleykum, toylar oń bolsın. Al, endi jiyenlerdiń izinen ata-enesiniń dosları deydi. Doslıq gúlshanına megzesdur zaman, kewil kewillerden suw isher mudam. Óziń dúziw bolsań, kópdur dos-yaran, doslarıń ishinde usınday ata-eneniń dosları bolsın dep. Minekey, Dáryabay degen, minekey, aǵamız bar, usı jerde ata-eneniń dosları Dáryabay, Arzıgúl apa, Dámegúl apalar, Tursın, Paraxat, Gúlnara degen, minekey, usı jerde ata-eneniń bir qatar, minekey, doslarına óz aldına jup sálem beriń, kelinshek, ata-eneniń dosları eken. Salamat bolsınlar. Al, ata-eneniń dosların ayttıq, birewler asıǵıp úyge qayttıq degen jerler hám bar. Endi usı jerde qońsı-qobalarda deydi, atadan qalǵan naqıl bar. Atadan qalǵan naqıl bar, burınǵınıń gápi bar. Ózińe jaqsı qońsını, deydi, pulǵa satıp al. Qońsıń bolsa uyatlı, aǵayinnen zıyatlı. Gilem satsań, qońsıǵa sat, bir shetine óziń otırasań deydi. Sol aytqanday qońsı-qobalardan bar, Írısgúl apamnan baslap qoyǵan eken. Raxmet, apalar, toylarıńızǵa qaytsın, birińiz mıń bolsın. Mına toy. Ay, balalarım-ay, malades. Írısgúl degen apam bar ma qońsılardan? Mına bir sózdi oqıy almay atpan. Toyısh degen apa bar ma? Ya qáte oqıdım ba? Tayısh apa ma? Hay, malades, apa, bir attan hám tınǵan ekensiz, malades. Tayısh apa, Marjan apam bar, ya? Salamat bolsın. Erejep aǵa, Sháribay aǵa bar, mine, Tolıbay aǵa, Orıngúl apalar deydi. Matay degen hám bar ma? Ay, salamat bol, apa, toylarıńızda qaytsın, mine. Baqsıǵa birdi berseń, on bolıp qaytadı. Usı apalarımız jolların bersin, jasların bersin. Matay, Tillaxan apa, jáne de Tilepbay aǵa deydi, Venera, Amanbay, Áliyma, Zamira, Qálbiyke, Áliyma degen ekew eken, ya? Baxtiyar, Sveta, Erkebay, Tamara apalarım ǵoy. Esmırza, Altın apa, kóshe biyi bar. Eltiri tonnıń jaǵası, kóshe biy eldiń aǵası, baqırıp tejep júrmese, mereke ótpes shaması. Awılımızdıń biyleri, qonaqlardı kútiwge tayar eken úyleri. Kóshe biyi Polat aǵa. Bárekella, jáne de usı jerde Almaz aǵa degen bar, ya? Almaz aǵa hám de Bayan degen apalarım bar, minekey. Óz aldına atı atalıp atqan qońsı-qobalarǵa tórt sálem beriń, kelinshek, áne. Toylar oń bolsın, ánekey, qońsılar aman bolsınlar. Alısta aǵayiniń kelemen degenshe, jaqındaǵı qońsıń janıńnan jay tawadı deydi. Toylarıńızǵa qaytsın. Qońsı-qobalar, salamatlıq tileymiz, toylarıńız toyǵa ulassın. Biy aǵam Polat aǵa ma? Hay, aǵam, hay, salamat bolıńlar. Toylar oń bolsın. Oybu, balkonnan keldińiz be? Yaqshı. Al, endi kúyew balanıń joraların aytayın, sonnan soń pátiya beretin jas úlkenler tayarlanıp turamız. Al, nesip qılıp sizdey qurdas kóripti, usı toydı óz toyınday bilipti. Toy boladı degennen baslap kúyew balanıń joraları bar, zır juwırıp júripti. Marat degen jorası bar. Marat, Atabek, Ómirbay, Dáwran, Bayram, Salamat, Atabek degen ekew eken. Nawrız, Aymurza, Almaz, jáne de Baymurza, oybu, malades. Aydos, Jandos, Quwanısh, Atabek úshewi ma dedim, ya? Atabek, Raxat, Ájiniyaz degen, minekey, bir qatar qurdaslarıńızǵa jup sálem beriń, kelinshek. Raxmet. Shatker apam bar, minekey, apalarımnıń aǵlası, júzindegi shadlıqqa qamasar kúnniń shuǵlası, qońsı Shatker apamnıń húrmetine jup sálem beriń, kelinshek. Klass pa, gruppa ma? Ha? Gruppa jorası ǵoy. Gruppa jorası ma? Hey, malades. Báriń úylenbedińiz ba dedim, ya? Túrlerińiz svejiy ǵoy. Toylar bolmasın. Mına balam, atıń kim? Bayram. Úylendiń ba? Iya. Qashan úyleneseń? Úylenemen. Sóylesip júrgen qızıń bar ma? Joq, joq. Aytsań, 10 000 som beremen dep aldastıra berseń, boldı ma? Al, oń bolsın, toylar toyǵa ulassın. Raxmet, boladı, boladı. Al, mına jazılǵan aǵayinlerdiń bárshesin ayttım, Roza apa. Haw, Roza apa. Meni tıńlap atqan birew bar ma? Mına kelinniń betin ashıp jibereyik. Izinen jaslar toyın baslandırayın dep turıppız. Kele qoyıń. Apa, Roza apamdı shaqırıp jibereyinshi. Ketti. Muzıka qoyıp jiberseńiz, usıdan soń bir qosıq aytamız, jup qosıq penen. Odan soń jaslar toyın baslandıramız. Apa, keliń, apa, apa. Raxmet, apa, toylarıńızǵa qaytsın. Apa, mına betashardıń qaǵazı qáytip jazǵan bolsa, sóytip oqıdım. Al kemshilikler bolsa, keshirim soraymız. Al endi, toy ókpesiz bolmaydı, toyǵa kelgen aǵayin, aytıp búgin betashar, qumardan men de tarqayın. Betińizdegi jawlıqtı áste ǵana tartayın. Súygenińiz benen, kelinler, júzge shıǵıp qartayıń. Men de seniń qaynaǵań, moldan bolsın sarpayım. Usı toyıńda xızmette júrgen ansambl jigitlerge, operator jigitlerge, aspaz aǵalarǵa, óz aldımızǵa jup sálem beriń, kelinshek. Mına balam, atıń kim edi? Aqıl. Aqılbek. Aqılbek pe? Молодец. Neshinshi klassań? 4-ke ótemen. 4-ke óteseń ba? Onda úshke úshti qossań neshe boladı? Altı. Молодец, qol shapalaq. Úylendiń ba? Yaq. Qashan úylenemiz? Sóylesip júrgen qızıń bar ma? Joq. Yaqshı. Usı qáynińe de óz aldına jup sálem ber, kelinshek. Ay, молодец, Quda qálese bar qızı, просто aytpay atır, kóz tiyip qalıwı múmkin dep. Al endi kelinniń betin ashamız, bir shapalaqtı uramız. A quday, mine, mına ushında aqshası bar ma bilmedim, biraq óziń tawıp alasań. Mınanı óziń alayıqshı ma? Búgingi toyda sen úylengen soń kelinshegińe aparıp ber. Kelistik pa? Boldı, oynay ber. Bismillah. Al, kelinniń betin ashamız. Abaylań, pricheskalar buzılıp ketpesin. Kelinniń qáyinenesi bar ma? Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Haw, ahey, Al, kelinniń qáyinenesi. Apa, mına kelinniń betin ashtıq, apa. Mına kelinińizdiń betindegi aq jawlıq. Usı jawlıqtı bir bazar alıp, bir besik alıp, besigińizdiń altınnan bolǵay túbegi, múrisken bolǵay súmegi, jaslar baxıtlı bolsın. Úylenip atqan bala? Dáwran ba? Dáwranbek balańız 12 balanıń ákesi, 120 balanıń atası, 1200 balanıń babası ǵoy, jaslar baxıtlı bolsın, aqlıq, shawlıq, quwlıqqa jetkizsin bilem. Mańlayıńızǵa tiygizip alıń, apa. Jaqsılap tiygiziń mańlayıńızǵa. Áne, endi kelinniń betin ózińiz ashıp, mańlayınan úsh márte súyip jiberiń, tańlayınan eki márte túpirip jiberiń dep. Ya, bol, bol, shárt emes. Qol shapalaqlar. Apa, úsh márte súye ber, úsh márte súy, birew bolıp qaldı ǵoy. Jibere ber. Oy, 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 mına qarız bolıp qaldıq ǵoy. Qaptalında kelin adam súyip jiberiń, apa, oǵan raqım bolǵannan keyin. Oybay, astawfirallah, bala. Arjaqqa keliń. Oy, qattı kettińiz, bala. Kóp waqıttan beri kórispedińiz ba dedim, ya. Al, yaqshı, házil ǵoy oynap atqan. Al, pátiya beretin jas úlkenlerdi men shaqırayın. Kóp ishinde jarasadı nur jamılǵan-aw boylarıńız. Al, endi ortaǵa pátiya beriw ushın Jaqsılıq aǵamız, Súnnetulla aǵa hám de Muhabbat degen apamızdı ortaǵa mirát etip, altın duwaları menen aq pátiyaların alayıq. Jas úlkenler bar ma? Jaqsılıq aǵa, Súnnetulla aǵa, Muhabbat degen apamız bolıw kerek eken. Marhamat, ortaǵa kelip, bir aq pátiyalarıńızdı berip ketseńiz, aǵayinler. Kelińiz. Jas úlkenler. Altın alma, duwa al, duwa altın emes pe? Jawın menen jer kógerer, pátiya menen el kógerer. Minekey, jas úlken aqsaqalımız kelip otırdı, Bazarbay ata, toylar oń bolsın. Sol jaslarımız baxıtlı bolsın. Bir aq pátiyańızdı berseńiz, marhamat. Al, Qudayım, óskeysiz, óngeysiz, kóbeyip ketkeysiz. Toylarıńız kóp bolsa, toylarıńızda júre bergeymiz. Áwmiyin. Áwmiyin. Tileklerińiz qabıl bolsın deymiz. Al, jáne bar ma? Ata, keliń. Assalawma áleykum, xalayıq. Quda-qudaǵay, aǵayin-tuwısqan, el-xalıq, búgingi Sársenbay bajamızdıń balası Dáwranbaydıń úyleniw toyına kelip otırsızlar. Hámmeńizge raxmet. Sonıń menen balalarımız, assalawma áleykum. Mine, búgingi kelip atırǵan kelinimiz baxıtlı kelin bolsın, ózlerinen órip óssin. Alla taaladan ne tilese, solardıń barlıǵı baxıtlı bolsın. Alla taala, jortqanda jollarıńız bolsın, Qıdır ata joldasıńız bolsın. Alladan ne tilep, solardıń baxıtlı bolıp, ata-eneńe, tuwǵan-tuwısqanıńa, el-xalqıńa, jora-joldasıńa miyirmanlı kelin bolǵaysań, qońsı-qobańa. Qudayım, baxıtlı kelin bol. Toylar toyǵa ulassın. Kelgen aǵayinlerge raxmet. Saw bolıń. Raxmet, atamızdıń tilekleri, duwaları qabıl bolsın. Bárekella. Al, bolındı ǵoy. Keliń, apa, sál ortalaw keliń. Assalawma áleykum, húrmetli toyımızdıń miymanları. Mine, búgin sebep penen ájaǵamız Sársenbaydıń balası Dáwrannıń úyleniw toyına kelip otırsız. Kelgen qádemlerińiz xosh qádem, Qudayım, qutlı qádem bolsın. Inim baxıtlı bolsın. Kelinim menen, qosılǵanı menen qosa aǵarıp, Qudayım, ulları on shaqtı, qızları on shaqtı bolsın. Kiyatırǵan bayramlarıńız oń bolsın. Kólde ushqan eki aqquw seń-seń párin tarasadı. Bul dúnyada hámme nárse juptı menen jarasadı. Inimniń, Qudayım, juptı jarasıǵı máńgi bolsın. Jeńgemniń aldında, Qudayım, xızmeti buyırsın. Endigi jaǵında kishemiz aldımızda aman bolıp, balalardıń, Qudayım, quwanıshın kóriw nesip etsin. Ay, raxmet, apama. Bir qol shapalaq bolsın. Ay, apa, ne degen qosıq qatarlar mınaw. Men qayta bersem be eken dep oylap qaldım ǵoy. Oyın ǵoy, oynap. Al, kelinler, usınıń menen kelinshek, betińiz ashıldı. Írısqı nesiybeńiz usı siziń altın bosaǵańızǵa shashıldı. Aw, xalayıq, kelińler, shashıw moldan berińler. Shashıw jeymen deseńiz, kelinshek kórińler. Kelinshektiń ay júzin tuwaylam dep kórińler. Kele bersin hár úyge usınday hasıl kelinler. Al, kelinler, jasa toyına tayarlanamız. Házir bir 10-15 minuttan soń mına miymanlarımız biraz awqatlanıp alsın. Mına qosıqshı jigitlerge bir ájayıp saz-sáwbetke náwbetti bereyik. 10-15 minut. Esiktiń awzında kelin-kúyewler tayarlanıp turamız. Qalǵan miymanlar, jáne oyın-zawıqlar sizler ushın dawam etedi, marhamat. Marhamat. Shańaraqtan baslanǵan toylar toyǵa ulassın deymiz, toyxanamızda bárshe-bárshe kelip otırǵan miymanlarımızǵa jáne. Toylar jáne bir márte ońlı bolsın. Qutlı bolsın, ǵoshsha jigit, haw, toylarıńız, toylawıńız. Orınlasın árman tilek, haw, oylarıńız, oylawıńız. Toyxanaǵa jarasadı, gúl jambılǵan, haw, boylarıńız. Kóp ishinde tabasadı, gúl jambılǵan, áy, boylarıńız. Haw, áy, haw, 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 áy. Qazanıńda may qaynasın, qumanıńda shay qaynasın, tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, jáne bolsın-aw toylarıńız. Tórińde aqlıq, shawlıq oynasın, qutlı bolǵay-aw toylarıńız. Haw, áy, haw, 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 áy. Bul toydı bergen jaqsı, xalayıqtı jıyǵan jaqsı, toylar ústine toylar bolıp, aytıp tursın-aw artist baqsı. Toylar ústine toylar bolıp, aytıp turǵay, áy, jıraw baqsı. Haw, áy, haw, áy, haw, áy. Biz otırmız toyxanada, baxtımız bolıp zıyalı, hawazlar jıńlap dúnyada, jáne bolsın toylarıńız. Hawazlar jıńlap dúnyada, qutlı bolǵay-aw toylarıńız. Haw, áy, haw, áy, haw, áy. Marhamat, jáne qosıqlarımızdı dawam qılamız. Bárshe-bárshe kelip atırǵan miymanlarımız húrmetlerine shoq-shoq qosıqlarımızdan. Hey, ózińnen teń jup bolsa, Neme darman bileseń, sezbegesi bir-aw sen bawırımdı tileseń. Oń shálábin ilbirep, súydirgish nur shashawdı, qara kóziń qálbime, ey, túydirgish nur shashawdı. Qaqlalarımın dártińnen sezimleriń duzlanıp, birew saǵan jandassa, ey, óler deymen qızǵalıp, ey. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz qup bolsa. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz kóp bolsa, ey. Ey, ah. Ey, kewalimnen keshkenim bolmas endi jasırıp. Sorarım dew jup bolsa-aw, ayaǵına bas urıp. Qáne endi qálbige bul tilegim qop bolsa, buyırǵay aq júzińnen shiyrin-shiyrin jup bolsa. Qaqlalarımın dártińnen sezimleriń duzlanıp, birew saǵan jarassa, ey, óler deymen qızǵalıp, ey. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz qup bolsa. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz qup bolsa, ey. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz qup bolsa. Jup bolsa, jup bolsa, alsam deymen, jup bolsa, qáne endi sáwir yaz, saǵan bul sóz qup bolsa, ey. Toyxanamızǵa kelgen bárshe-bárshe miymanlarımızdıń húrmetlerine, bárshe-bárshe qońsı-qobalar, qońsı apalarımızdıń húrmetlerine, sorawlar boyınsha qaray. Ay, Sálem, quraqsa meniń aqım-aw, aq oraman sen túskende, yadım-aw, yadım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sál awǵa dolalıp, janawlım, janawlım, ey. Taqat etalmadım, keldim baǵıńa, sál awǵa dolalıp, janawlım, janawlım, ey. Keshe-kúndiz kózim seniń jolıńda, kúmbirleydi aq dutar qolımda, qolımda, ey. Kelip turman men bayardıń joǵıńda, sál awǵa dolalıp shıq, janawlım, janawlım, ey. Kelip turman men bayardıń joǵıńda, sál awǵa dolalıp shıq, janawlım, janawlım, ey. Qırq jıl boldı, bir kórmedim júzińdi, kewlimde Aqıma aq uraman sen túskende, yadam-aw, yadam-ay. Taqat kete almadım, keldim baǵına, sál awla, dol awla, bir shıp, janawlım, janawlım-ey. Taqat kete almadım, keldim baǵına, sál awla, dol awla, bir shıp, janawlım, janawlım-ey. Janawlım, Jananım-ey. Saw bolıńızlar.